Cumnicãtura al Chita, di Nicolae Batsaria. Avdi Chita cã ma s-dzãtsi cã di preasinj multu agiutã ma s-ti duts ca s-ti cumãnits, ca shi fatsi lumea tutã. Cã-i si ljartã, cã-i si spealã, itsi s-facã, itsi s-furã. Da di mãnã ma ashitsi, haidi, s-ljau cumnicãturã. Sh-nã hãryii, ealea Chita, neapiritã cã si scoalã, mãcã ghini, nu s-agioacã, inima s-nu-i hibã goalã. Ljea cãrligu, ljea hãngearlu, tsi shtii, frate, poa s-lipseascã. Sh-fudzi Chita, imnã calea, s-dutsi omlu s-ayiseascã. E, afendi, bunã-ts oara! Tsi adari, prefte, cum lj-u trets? Vini Chita s-lu cumãnits, Chita om di la birbets. I cripat, dzãsi preftul. Ma pi agalea, nu zghilea. Ia-nj spuni tini prota, s-nu mãcash azã tsiva. Ti mãcari mash nu ntreabã, cama multu iu si s-ducã, ma s-erai di vãrnã parti, s-lu vedz Chita cum sh-arucã. Dã-lj un deasã di hãryii, dã-lj lapti sh-cãcimacu, s-hibã altu, s-mãcã ahãtã, troara atsea vrea s-facã pac. Cum dzãts tini, lj-u ari preftul. Ved cã fushi crishtin cu semnu, s-ti cumãnic cum lipseashti, shedz atsia s-ljau un lemnu. S-toarnã preftul, ma nu-i singur. Eala vini cu doi sots, nu-sh fu Chita om di aradã, nu s-cumãnicã ca tots. Haidi, Chita, hai, ti tindi, tra s-tsã dãm cumnicãturã. Fã-tsã crutsea sh-fã-ti gioni, strindzi dintsãlj ghini n gurã. Ma lu ashtearnã corbul Chita, sh-lu chiseadzã di bãteari. El aravdã, strindzi dintsãlj, easti gioni, nu-i muljari. Sh-tot lã dzãtsi: Dats-lj-u ninti, nu avets njilã, ma trãdzets, poartã Chita, nu-lj-u fricã, nu-lj-u fricã, ma didets, cumnicats-mi cãt ma ghini, cã di zori altã oarã s-mi adutseari Dumnidzãlu, s-yinã iara Chita n hoarã. Sh-lu bãturã, sh-lu cruirã, pãnã lj-umflarã ghini chealea. Haidi, tora oara-ts bunã, du-ti, frate, imnã-ts calea. Trã tsi, prefte? greashti Chita. Trã tsi mash cumnicãturã? Nu aflat om voi ca s-arãdets, ia dãdets-nj shi fanfurã. A, shi fanfurã va Chita. Ia mutrea cã n-agãrshim, shedz atumtsea nica nã oarã shi cu anafura s-bitisim. Sh-dã-lj-u preftsãlj, sh-iara dã-lj-u, pãnã cãndu nu puturã. A, s-agiutã, scoalã Chita. Ia, tsã deadim shi fanfurã. Fudzi frãmtu laiu Chita, ma multu mortu dicãt viu. Zori lucru cumnicarea, va tsãn minti pãnã s-hiu. Shi pri cali sh-aflã Chita unã nveastã tsi avea njicu. Bunã-ts oara, greashti omlu. Iu cu aestu ficiuricu? La bisearicã, lai Chita, tra s-lji dãm cumnicãturã. Lu am ca lãndzit di 3 dzãli, nu va s-bagã tsiva n gurã. A, nu ts-u ai mintea, lea crishtinã? Shtii tsi dzãtsi cumnicari? Om ca mini, om ca Chita, shi iara avea di zori mari. Du-lu acasã ficiuricu, cã nu sh-easti nãs tri ahtãri. Iu va s-poatã el s-aravdã? Nica nu-i gros tu pãltãri. Multu, multu poati s-ascapã cãndu-lj da cumnicãturã. Ma pute nu-nj talji mintea s-easã viu di tu fanfurã.